Oke, belun sira, agora ne'e ha'u iha aeroportu fali ona. Ida-ne'e segunda vez ha'u mai aeroportu, iha fulan ida-ne'e laran, iha tinan ida-ne'e laran. Agora ne'e ha'u mai atu hein Fidel, Célio, feto-foun, ho prima sira ne'ebé atu mai. Atu mai ne'e sira to'o tiha ona, sira sai ona husi imigrasi. Agora hein hela sira. Kontente loos sira bele tama iha. Aqui, não tá olhando. Sai! Ne'e bulak sira mai hein imi ne'e. Sai! Yeah! Aqui, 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 aqui. Dia. Boa tarde. Dia dobrado. Sua esposa. Boa tarde. Ese ne'e bulak hotu tiha. Ne'e ha'u-nia kuñada, kuñada, ne'e ba ha'u-nia kuñada, kuñadu. Marido. Marido dela. Ai, disse kuñada, kuñadu. Ba tiha, ba ne'ebá. Sira ne'e seluk? Bom, filha. Sira sei ba troka. Troka sanga? Entaun ba. A gente já espera por isso. É que esse mané. Ai, Fábio já chega. Filha, não. Ai, Fidel, Fidel trauma. Ne'e, Fábio hakilar de'it ne'e. Olá! Bem-vindo! Chega de palhaçada. And the time is different. Célio foin mak to'o, tanba hodi lansa mai be. Cabra macho. Cabra macho. Ne'e. Serveja boot ida. Bom, sabor de Portugal. É pro de hader. It's different. Agora ha'u ho mana Natercia mai ne'e. Ami na'in-rua hein hela Mazia, Mazia mós to'o ona, ne'e galera. Agora hein de'it nia atu be sai mai. Mazia! Bem-vindo! A few moments later. Oke, belun sira, ohin ne'e tanggal 6, ami jantar hela iha uma. Ne'e, mane foun mesak, foun timoroan hotu de'it. Opa, William. Tia. Tia. Batata. Aha, timoroan, malae kahur malu. Olha, tu, mas será que porque eu sou... Obrigado por causa da salada. Ne'e tiu, be sobriñu mak be tuda hada malu hela salada ne'e. Sé mak atu manán, sé mak atu han hotu. Olha para aqui. Mane maria sala, mane maria sala, mana nota ida. Ami ali, mas mana nota ida, mane. Tiu. Ne'e, ami ali, filha, tudo bien, ne'e, mala nota ida, saya. Já, ele fartava fazer o quê? Ele faz que ir. Não é salada, não sabe, né? Vai lá, aquela que é aqui. The next day. Oke, belun sira, ida-ne'e ha'u-nia família tomak iha uma. Agora ami iha meza, noivu bá tiha ona iha uma. Agora noiva ho nia família. Labarik sira mós laiha hotu. Nakrasa kiak kotuk ne'ebá. Agora tama foto fali ka? Tá, tá, mas... Mas selfie, selfie, selfie. Telefone também, ó. Atu bá foti tiha ona. Ba imi bele han ona ba, ha'u bá foti tiha.